Ngani mrontseni mwangaliwa na video ngedjeri ndjia mhadisi yatru ya leo. Il n'y a pas assez de personnes qui parlent de ce mec-là, Dylan Thiry, Dylan Thiry Lire. Là, le mec, il se croit sur Netflix. C'est un fou, lui. Il fait des mises en scène en Turquie, devant les décombres, il envoie des c'est moi qui ai acheté. Frérot, déjà, tu te fais bannir des cagnottes normales. Là, à votre avis, il a fait quoi ? Il a créé une cagnotte Lydia Mobile, les gars. Lydia Mobile, une cagnotte sur Lydia Mobile. Ok. Est-ce qu'il est en cours ? S'il y a un bilan, c'est la vice-présidente qui s'en occupe. La vice-présidente a porté plainte contre toi, avec la trésorière, Ouais, mais. contre X, plainte dans laquelle tu es visé pour abus de confiance. Bien sûr. Eh, demain, partie 3. Trafic d'êtres humains. C'est-à-dire, le gars, il va, Madagascar, il vole ton enfant. Sacré Dylan Thiry, tout le monde parle de lui et de la même chose. Ils disent qu'il est parti en Turquie pour faire une cagnotte et arnaquer le peuple. Baada ya msemono, tsukota juste mone, ili mshinde mwelewe no nondo. Abu mutso para tijida ilani, tijida ilani, sha mimi mi humpara Jelani. Shakashende. Jelani woyi, woyi mndru weka yawo, owandru wadjuwa kana nguso Komori, owandru wa alerte wa Komori hawindji, hawindji ukana, na mtahadhari mndru woyi, ba wetsi mwafaka, na haini ntsuteka uyo wontsi uyi hudja hadjandja wandru. Masikini Komori. Weye dunia wadjuwa kana hasa hadja Komori. Haina mndru weka yawo ngudjuwe tarehi yahahe, hafanya video ha alerte wa Komori ukana, na mtahadhari Jelani woyi, ba woyi, wetsi mndru ndasi. Yani, woyi udjandja wandru. Ngamwananyasi weka yawo na mwone video yinu. Ouais, Dylan, non, t'es pas la bienvenue. T'es pas la bienvenue, je te dis, hein. Je te dis, t'es persona non grata à Madagascar. Ici, t'es persona non grata. T'es pas la bienvenue, je te dis. Non, t'es pas la bienvenue. T'es un escroc, t'es un escroc. On te connaît. T'es un escroc. Tu crois on n'a pas les réseaux sociaux ? On voit tout, on voit tout. On a vu, on a vu ce que t'as fait à Mada. On a vu ce que t'as fait à Mada. T'es persona non grata. T'es persona non grata. T'es persona. Mais t'es un escroc. T'es un escroc. Mais ouais, t'es fou, quoi. T'es fou, quoi. Mais vous croyez, on vous connaît pas ? Ayem, Dylan, vous croyez, on vous connaît pas ? Mais vous êtes des escrocs. Vas-y, partez. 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 On n'est pas en France, hein. On n'est pas en France, partez. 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 Tu veux que je parle comme un homme ? Il y a les poings, il y a les poings. Il y a les poings. Il y a les poings. Non, non, non. Eka ngauda una wo abo wadunge, wabalie, wadjo wa escroc, wandru wa Russia, unu mdjini na mro. Na mro. Na pashe le gari. Vas-y. Ah, djamba tulipesha hunu mdjini. Vous allez rien faire. Vous allez rien faire. On vous connaît, on vous connaît. Toi, Ayem, vous êtes des escrocs. On a vu tout ce que vous avez fait. On a vu au Kenya, à Mada, ainsi de suite. Mais vous êtes des fous, quoi. Mais vous êtes des fous. T'as vu des papiers, un article avec écrit des Ouais, ouais, tu veux que je te montre ? Tu veux que je te montre ? Attends. Baada mwananyasi abahe namna inu ligugunyiha, nilo litiha, haukana, ekatsa balitiha, yabuzo owandru wako alerte ukana rimtowa rimwentsi zimkiniha. Sha, raha ndlenja hmusoni hodukana, ija ukana baadhi ya wandru ngwalaumu mwananyasi ukana harende nayi. Arrêtez. Arrêtez. Parce que banu, banu, kartumye ngani, ngari mwambiaoni ya kweli. Hena mnugenushwa ya hahe. Mpaka sontsi pia rike harimwa ndzia ndzima. Dukana hindri, ngapvo wandru wabukana, ngapvo manyeri yopvira ya ukana, yashinde, yamabukana, roha harimwa entsi wendzaho, badjao, badjao. Yani, izo weitsila kubidi ya zambe. Raili entsi ya dunia, wapvia alerte ukana, na mtawaye mroyi, ba wetsi mrundasi, tukubidi déjà handani handani, e sirikali djuhe, wapare mroyi, wadje wamonese ze dokima zahe zokana, ngapvo baadhi sa zinu, au ze media ngwabono wotsa zinu, ezinu dje, ezinu dje. Ede ola kwadja zifanya. Baadhi ya hanyu ni mrangaliyao ngamambao yokana, eshababi woyi harende nayi. Baya hapvo hapvo entsi sheo. Yentsi yahatru déjà ketsina sheo, hata djoka woyi mwananyasi woyi ndi ipwe sheo. Entsi yahatru yepvula sheo rangu hali. Ngariziwonao. Rowakaya, rowaliyo, rowadjuka hudja, rasiridjao. Yapvo entsi yahatru wasi, wasi, wasi ripva sheo. Hawani entsi yahahe, itsudja yuhundriha, dja Senegali, au Madagaskari, no wanyawe wadhulumulwa ne bwana woyi. Baadhi harimwa nyi ngamambao yokana, ebala Komori ngapvo ndrongo hindri na djoko dede ya renge. Kapvatsi bwana damu weka yawo, yofanya ndrongo bure. Kaina ndrongo wozifanyao, ngapvo intérêt yihundrao. Mimi leo bani nifanya ze video zinu, ngamina intérêt nihundrao. Intérêt nihundrao ya mwando, ngaridjulanao, ngamnidjuwao, ngamdjuoni, apvo déjà tsundu faida, ede faida mwando nihundrao. Haina ndrongo mndru yafanyao, toujours ngapvo mfaida derrière. Aparo kana na rantsi za Mwenyezi Mungu apare, waka Mwenyezi Mungu zokana kozonda hunu duniani. Ngapvo mfaida kawo, ngarihundra hunu duniani. Ija ukana riri harimwa mnofu, waye Djelani, mi humpara Djelani. Djelani hadja hano sokana, finalement, ngu quitter harumwa territoire. Ha, alhamdulillah. Ona, tsikana mbanku, yamba uyo isayi, yamba iredjei, MTR. Ok, en fait, s'il y a les moyens, on peut faire tout très vite. Voilà, très vite. En 2 mois. Oui, voilà, c'est une question de moyens, bien sûr. Ouais, ouais. Là, je suis encore actuellement aux îles Comores, à l'hôtel. Donc voilà, on a décidé de rentrer. Comme je l'ai dit, j'ai aucune attache ici aux Comores. J'ai pas d'amis, pas de famille. Attache, hormis le fait que ça soit un pays musulman et que j'ai voulu faire des bonnes actions pour notre créateur. Après, je vais pas forcer le destin, se dire que si on n'est pas la bienvenue par certaines personnes ou qui cherchent à gratter du buzz ou à faire des vidéos ou à insulter les gens, nous, ça nous intéresse pas. On va pas prendre ces risques-là bêtement. Surtout que, voilà, encore une fois, nous, on cherche à faire des bonnes actions. Après, si ça dérange certaines personnes, il n'y a pas de souci. On peut très bien rester chez nous à Dubaï et kiffer notre vie. Hadja hano sokana, ngu quitter harumwa territoire. Finalement, yapvo, ngamdjo hamba chapeau, e mwananyasi ola. Yapvo alerte, ola ye mdrume. No wandru wambo kana yetsi mwanamme. Non, non. Wandru wambo ka hafanya nayi. Non, non. Hafanya ndro. Franchement, hafanya ndro. Ende pvahanu uliyo, on se connaît pas. Mais franchement, t'es un homme. Et toi, t'en penses quoi ? Bah, c'est à vous de nous dire, hein, sur le commentaire. S'il a bien fait ou pas, chacun a son choix.